Ni Ngäbere brä, ni därebare ñöte, müriete, ñukwäte, ni därebare koniwete, Pachamama, nitre kukwe ngwianka, Mama Tatatre, tö ni nübaire gätäbätä, mun nünanka Kankintú, Samboa, Koroni, Coronte, Ñotolente, Butarikote, Jotain, Bisirakote, Buentobo, Tobobe, Valle Azul, Río Caña, Cusapín, Guayacán, Culubre, Dance Risco, Valle Risco, Valle de Agua, Nuevo Paraíso, Cochigró, Las Tablas, Yorkín, Man Creek, Norteño, Pueblo Nuevo, Gualaquita, Pueblo Mesa, Malí, Krunikote, Chorcha, Salto Dupí, Calovébora, Santa Catalina, Ñürün, Barro Blanco, Chilibre, Pacora, Arraiján, Chorrera aune Capira. Nitre, ari näin ji kratibe gwaire bämän dabtä, sö nebtä 13 nemen 16 abril, kä kädekata Oriente Buri, gätä nebtä. Ji dokwä kri, Congreso ngwianka, profesor Pedro Nola Flores, presidente Congreso kwe aune secretario general Liborio Miranda, aune roro gwata krikri krä nübaibare, ye näre blitai niwe, drome tre driai niwe, hapurgo tipobti, bandera nakunkä drie, brauto niwe, tärä kitai niwe, ji dokwä krikri, cacique kräke, cacique general, cacique regional aune cacique local, ye kädriai niwe. Mun nünanka konsenta, ñobore, ngutuäbti, jutate, nibira gare munye nitre, ari näin ji kratibe, Oriente corregimiento de Buri, ja ükekrö, kra ngwen ja drübtä, sa kitete, gwä kitete, gwanota kitete, ka kitete, brokoto, todoko, drü, ñö, murianota kitete, ja ngwen nuäre, kare kantalele gwaire gätä nebtä. Ne brä ni nübaita iglesia Mama Tata kwe, ji kratibe, gwaire, gwaire, gare munye nitre.